Potuem laduna memory be. Ngok aburo iye. Doi doke lendo. Majibe aken na telen naku hikaku ngekaku hiksin ngok aci. Hi ngok ane. Ngok ane au nyijir ko hibe ludu nati ko au nyijir da i college pori lare do hi ngok ane hicin hicin ngekaku ngok ancin. Hi ane ke namme ku, ane ke namme, ngok anap namme. Aburi ami la nyame hi duk du. Hi ngunuk dolu e. Hi ngunuk ngunem anap ge cica hocako. Hok dolu anap anap bocin ome lokke reto okke ngoke aci bulungen bulcin hogoi. Embai hekato smart la ekdom dolu em lead gela. Edunam alna agerem rila, gam rila, member rila, GPC rila. Eduna anyina rumam lead la, edunam hok dolu hok regeto, ngok aci kom ngekaku, dokar doke. Ngok abure cin. Embai hok edu smart la Kristan pela lo cin, youth em edunam irga ma regeto, lekelo. Busing ngekaku. Absing ngekaku, abok potuem ijapa ko madu. Ngok ane bultu edu, hok ome lokke nyele lola eduna modi mo tam rikebe mokom papugla. Eduna tolo tena, tolo modi katolo eduna merikere la gedai senyela au em cica hocala. Eduna mokom rijabla. Eduna gedai senyela rira to egem. Gedai senyela nanggadem iji au nyame au gada riduku. Majibe jaga uga amci ngok anabte majibe kapjala. Rikenam pala rikenam nyela lola reko gadem iji au gada riduku. Anap bocin turdak lokem emum bere makendo au lega koki lega be. Alo na ngeru hiru duku koki lega be. Rikenam amcin rile reru. Rikenam amcin rile reru kendo medang na. Majibe embe turo lero la mokise medunam ngunuk anap bo riret le la ngekaku ijam rinme. Mokisi kode isi lega be. Rikenam lega be, rinam lega be. Isrik lacin, tumperik lacin, ija au nyam me. Ekdom hubida paduku. Menyele lo resanyi. Au lega be melang osin medang na. Him video him ngo ngok anabo, aci aburem ngenam bu mepala, him ngo moduna.